Romani homines erant, et ut nos bestias quoque habebant. Quales? Videritis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de bestiis domesticis loqui velim. I'd like to talk today about pets, animals kept at home. Hodie de bestiis domesticis loqui velim. Romani varias bestias domi possidebant. Maxima ex parte, for the most part, maxima ex parte Romani canes et aves bestias domesticas habebant. Canes saepe domum custodiebant, guarded, custodiebant, vel cum hominibus venabantur, hunted, venabantur. Multi tamen Romani canes suos maxime amabant, et iis mortuis sepulchra, tombs, sepulchra dabant. Ecce pars inscriptionis in sepulchro de cane scripta. Portavi, I carried, portavi lacrimis madidus, wet with tears, lacrimis madidus te, you, nostra catella, our little puppy, quod feci, which I did, quod feci lustris laetior ante tribus, happier, three spans of 5 years ago, 15 years ago, lustris laetior ante tribus. Quam triste! Multi Romani et aves possidebant, ut passeres, sparrows, vel psittacos, parrots. Catullus, poeta Romanus praeclarus, excellent, well known, praeclarus, de passere mortuo amicae suae Lesbiae scripsit. Verba pulcherrima sunt. Romani interdum et feles, simias, et quidem serpentes bestias domesticas possidebant, sed rarius. Ego iam nullam bestiam domi possideo, sed bestias prorsus, a lot, entirely, prorsus amo, et olim, once, once upon a time, olim feles habui. Fortasse canem adoptabo. Canes amo. Bene. Iterum totam rem dicam, celerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie de bestiis domesticis loqui velim. Romani varias bestias domi possidebant. Maxima ex parte Romani canes et aves bestias domesticas habebant. Canes saepe domum custodiebant, vel cum hominibus venabantur. Multi tamen Romani canes suos maxime amabant, et iis mortuis sepulchra dabant. Ecce pars inscriptionis in sepulchro de cane scripta. Portavi lacrimis madidus te, nostra catella, quod feci lustris laetior ante tribus. Quam triste! Multi Romani et aves possidebant, ut passeres vel psittacos. Catullus, poeta Romanus praeclarus, de passere mortuo amicae suae Lesbiae scripsit. Verba pulcherrima sunt. Romani interdum et feles, simias, et quidem serpentes bestias domesticas possidebant, sed rarius. Ego iam nullam bestiam domi possideo, sed bestias prorsus amo, et olim feles habui. Fortasse canem adoptabo. Canes amo. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Bestiam domesticam habetis, an bestiam habere vultis? Nobis scribere potestis infra inter commentarios, sed etiam apud situm nostrum habesnelac.com/contact. Volumus audire responsa vestra, scribite nobis infra. Gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis. Et gratias quam maximas agimus patronis nostris. Sine patronis hoc agere non possemus. Si vultis fieri patroni nostri, ecce ligamen infra est positum. Ite, ite, quaesumus. Non multum constat, sed multum nobis significat. Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Si vobis hoc episodium placuit, spectate et hoc, nam multum vobis placebit. Curate ut in proximum valeatis et mementote, sodales, rem tenete, verba sequentur.